Chegewaho ahoye. Shuno chegewaho. Chegewaho ahoye. Hainde chegewaho. Chegewaho ahoye. Saida mare achondi negisho goshura yadotin bulichende tuni veki bombara. Shawee daggooch bi iiwoo quyeeti shawaashoon hallonaa umiyoonaa dicoon shittiyooch gamini shuuneena'o gawaatee beeteete. Ebi gawaatee beeti shuuneena'on daachoo bekkee beete. Iiwee shuuneena'on kupphi shuunee beeteete gettee beetina'o daggoocheen shawee daggooch keejjinne daqqoon yecheti no gudeexi Saayilem dubbiyee danahan. Saaya iiwee shuunoon kaamiyooch waanjiyoona shuunee beet shuuno amo shaahiye? Dubbiyooch amoona dabbin programoon qanniton. Saayilem noochi noorafa mihonden kafa. Saayilem dubbiyo iiwoona tiraansiformide woradoone. Iiwee ministeero kichiti masfartoona wodaddareqqina woyina are masfarteena'on ceechiqqina tiraansiformide worado kitteegeton. Ibi wotta bi bedit kaatto ikkino 18 iiwee paakeejeena'on, 18 iiwee paakeejeena'on ubba macco bi gaachemmoch tuniiqqina ne. Iboshiche ikko amone, bi daqqooqa aat qashee kexon bi daddoochi ijjiqqina gaachone. Guttinoona gudee oppon bi daddoochi ijjiqqina gaachone. Keejjinoona bi kechi xallittinoona, bi ashi xallittinoona, bi qalli xallittinoona quyaqqina bi ooche bi kexoona bi akkabaabonon quyone geton. Iboomi 18ma paakeejeena'on, iiwee paakeejeena'on ubbi xuggo 30 xuggeena'o bulla ceechiqqi boono diireeti hinno beete geton. Iboshicheena'o wotta woddiqqi aaf kechitina'o beeteete. Woddiqqi aaf kechitina'o boono qashee kexon simmintoona shadditina'o beeteete. Boono kexon boomona daqqoona shadditina'o beeteete. Iboshichi tamokkiroon wotta ikka xuggoochena ikka xuggooch fooramo gedoona, xeena eksteeshineena'on shabaate komaand post hono geddaabe gaata iboomo aaf kechit, woddiqqi aaf kechit xuggeena'ochi daammaqqana tamokkiro moodela indeena'ona woy niheena'ona tookkiqqina boono qayayaremmooch nu shuunaabeeti hinneena'o beete. Iboomona yaw ndaxxa bulla nu dubbiyoo beet 30 xuggeena'o moodelo tunaqqina boono iiwon boono gaachati hinnoone beeto. La arichamoona no shuunaa bee shuuneena'o ubbe agete shoyee toomooch arichee beet hinnoone getone beeto. Ebina ishi ina no ciin imma beet gaaceena'on no ciinnamoona ikkino arichina'ochi PrEP aboosho beete, naalefeena'ochi PrEP aboosho beete, TB beete, HIV beete, cervical cancer echo beete, indeena'ona hitsaanaateena'ochi gaacon ubba xaqalaala ana gaacon no imma beete hinnoone getone beeto. Adde raqqo beqimoona 46,558 tunemme no dubbee raqqo beetina'o beeteete. Ebe maachota Oroomiyoocheen, Shekkeen, Geesheen ke 40,000 beddimmina'o beeteete getone. Axaqqaalayi la total one ciinnemoona 100,000 beddim asheena'och gaaco no imma beeti hinnoone getone beeto. Illa ikke xeena xaabiyo gaaco bi immi beeto 25,000 beddim macce quxina'och getone. Tunebaani gin Yaaddooti wode addomoona 100,000 tunem macce quxina'och gaaco immo geto ooge maggone getone. Ini xeena xaabon shuunati zoonoocho killiloocho Yeri oogonimba, Yeri boonoshin diiriba. Killiloochena zoono beddaay, worado beddaayna diirinoone diiribeeta. Andi wottaanich boono geddi beete gedo akiimeena'o beddaayna amo beddaayna aro bee seraatenyeena'o damboona noon ciinniqqina agaachaabeetina'one xeena xaabooche ciinnimoona agelgiloote immi hinnon ciinnimoona gaawa daqqoochi beeto bi tunoone. No waati taroomona no iraateqqawaam taroomona no reqqaabeeti hinnoone beeto. No dubbiyoomona yaw iiwee istiraateji kaarton ingommo tuniqqaana indeena'ona naalefeena'ona qiteetoomooch woddaa shuuneena'o nu shuunaabeeti hinno beete. Ebiyoona indeena'o boono yeqqafooche tiijjiqqina. Boono shiimo beddaayina qoppach iiwee aadde kishooch waarech woyina iiwee aaddooch waaree boono shiimomooch wodda deggoona yutoona no gudda beeto beete. Ibino maabeet gaaceena'oche ikko iiwee keellooch indeena'o boono yeqqafeet decooche tiijjiqqina iiwee boosho woye yeqqafech indee booshoon boono danaa beet hinno beete. Dame shappe atteena'on arooche boono danaa beet hinno beete. Ibeemaachotta boono shimi deco beddimmona iiwee aaddooch waaqqina iiwee aaddooch no qanniti indeena'och beemi kexo beete arooggi iqqina. Iiwee gaaceena'on wodda iiwee gaaceena'o beete, boon danaa beeti iiwee gaaceena'o qoppachone danaa beena. Ultrasound mirmaro beete. Barbara yeqqafe goorooch waa beeti dingatanya biyeena'o gette beenno beete. Areena'on shiichi bariyoona danareesh indeena'o qitaachemmoch no shuunaa bee shuuno beete geton. Desha ikka ashirona limaat budinoona indeena'o kache waayete no. Kache waan boono shimona hiniche tatete daawiye gaacho boono danemmoch. Tate daawiye gaacho boono danemmoch. Aso ta tacamare maayeena'o gette beenna waano itto ciinni beenna atakilto beete ingibbooch. Gabeto beete, baakeer baato. In qoocho beete, hinich shaggit qoocho beete, arooche ciinni beete. Mirta tamokro desh daamire boono shuunemmoch. Wodde kan kojo imma no shuunaa beete hinnone getone beeto. Hami arech bee arooche huushe bee shibeb gete and waaqqana hiyaqemo bedda taane geto. Taan boon deejjina ando taano taqabbaliqqina taano ciinni beenna uni ibee tasabone tawan beeto. Wodda shimo ta yagiti qoodooch hini bee hiniche gaacha beeqqina ta wodda boyona. Wodda ciicona hini boon gedde hini beetaane geton. Ta beeti wottooch wotta deggo inde waaniya xaqqabe beeti mo amo qaa heeqqina noochi shiiji boono beeti xaqqameeti baakkoshena noochi gabaxeemona. Ta waati wottoochi gutta kaalle mixiimona taan deggon beenna one geton. Ebin degga beena aafi wodda shoono deebattaane tare baabe bi gorooba maato kaariqqaanane deqqa no waabe no aabe gaata aroon deeba xaqqame no beetina andini deebiqqi boono bechitona no asho xaqqame tushoochenalli anku xaqqa aroochen no xaqqame gaacha beeto gidon ishina shuuna beennon ebichi wotta ikka inden huushona no echa beennon. Agano beddaqqaana hini bee agano waata kotatochi jammariqqaana noochi dubbiye Saayilem wora deqe jachina'o. Akumeena'o noon boono boosha beet boosho gaawato tunatoch mirmara no tunaba. Ame moyon bulla no boono ceechi beet qoodooch mirmarooche no ceennaqqa no maramare no beet ame moyon bulla zayite immoche tunaba boono dichiti baakkeena'o waane boono shinochi xaqqamixiqqimo kee hini no waato agana no beddato keejjinne gooro beddaay no boono deggi beeti deggoch shaane tommooche no tunaba ame mooy atkilte mooy tommooche bulla tatonno gaache beeto tunatochane. In wotta beshaqqi hammiqqina wotta ebi no mo ucha beet aacon tatona no gaache xaqqamemo beddaay. In beshaqqi wotta hammiqqina ebi no mixono kaache mixo canannaqe beet no beet goorooch mixono boon deggi beetoch. Maatono boono gaacha beet qoodooch bulla woddiqqa. Aafi no no shimo ta shimo qajjate bulla hin ikkino tunate bulla. Aafi ta beessa beena waagata bulla no gaacha beet qoodooch maato bulla mage kaari miya dakkamiqa bulla feestaloon kaachi boono beet gooro beeton. Andemin qajjiqqaana boono bechiti bechon oogichiqqa no woddiqqa no emiriyoon aroocho wolle raggo giya kotaqqa no kasha'one. Getone iiwee aaddone baakkeena'on shiiji beeto, baakkeena'och dane beet gabeton indeena'och. Qachi gommona indeena'och shabaat shabaatona gabeto mi keeji keeji gabeton. Dabbimmona wotta ebi no gudo no iiwee aaddo beeti shu mangiste saratanyeena'och. Keme boono gachemmomooch kette gommona getone andi maatochena hiiro. Arash miitero amona gabeto keche beeto no anena gin no shuunechina'o. Kette gommona ara udano ara ucheron keme boono damemmoch. Imma no beete shuuna no beete hinnone getone beeto. Ebina illa tu shuune beeta te shuunechina'o emirechina'o tune yete. Bareena wotta hini ni bua beet indeena'o emirecho tune ina shabaa shabaattona boonosh iche beet gabetona. Boonosh emiri beet hinnone getone beeto. Beet macceena'ona shuunon iiwee shuuneena'ona qoppa beet hinno yaw. Gaminoona shabaatoochena. Komand posto and beddaaye kuxiyaan dubbiyone geton. Shabaatooch jimaat jimaaton ubba iiwee ekisteenshineena'o yaw shaasha xuggo beet iiwee ekisteenshineena'o. Yine maddi iiwee aaddoona yaaddooti iiwee aaddonooch shabaatooch amo shuunayeete iiwetoon waaqqina. Komand postoona boono qoppi beet hinno beete. Komand poste tommooch wotta iiwee kooree kexo danaqqina beet uneteena'on bi qoppaa beeti hinno beete, ebi ikka dabbe sistemon guttinona. Iiwee keelloona iiwee aaddoona cuyo beeti xeena keella xeena xaabiya tisisir no ibeet yesho beete. Are yeshomona shabaatooch gutta kaallon ikka qemmo bulla kuxiyaanon ikkikka xuggon ikka iiwee qoppacho yeschiqqi shabaattooch gutta kaallo bi deggi beet hinno beete geton. Ebi deggiton wotta waaqqina komand poste tommooch tookkiqqa no qoppaa beet hinnone beeto. Iiwee kooree kexoona eb degge tommooch iiwee aaddoona hammiqqina bi deggi beet hinno beete, verificationoona bi qoppaa beet hinno beete. Deshkiddiq wotta xuggoonoona eb komand postoona qoppeeto eb iiwee keelloona iiwee aadde yeshoona hammiqqi qoppacho qoppaqqi waati gaawa gaa'oona niira gaa'oonon Ibaro xuggoch amo shahiye qina kindiqa no qoppabeto bete, wochono mabeto bete ndege wochono mabeto, gibra malsono mabet hinno bete. Ebina macco an iwe package gache tomoch wodda wodda gawat lawuxo beto tunon qoppato negeton. Yaw iwe tomoch lawuxo bete no geti gata, amomun biyo wushitone beto nan no qoppabeto. Lemsale and talalafa biyena'o tayfoidona cinnemona, maci nitsinne shapona wabet wodda biyena'o betete, biyena'on no qoppamona no dubbiyochena already kindi kindi kibono wabet hinno bete geton. Iwe adena'o dachech shunon bono shunemoch gibet degona dabbo amo shahim? Iwe adon chi shunebet indena'on degoch shunebet wodda shunena'o betet. Maccon shurarkona no shunabet shunena'o gamini shunena'o betet. Ikka gochi qeyacho wena ikka gibir kafayo no ibeto ikka indech 5500 bro bedayena bono kaci beto we bono bushi beti hinno bete geton. Xuggochena ebina and 650,000 bro xuggoche mace waqina indena'och bono qellona qechet accounto bet. 650,000 bron xuggoche maccon shurarkona macena waqina eb gaco wotta indena'o bono kexoche bono doyiti moyo bete geton. Indena'o bono kexo bombe gata qeci buno uchete, qeci mayo mahete, gawa kexoch behete. Ebin wotta and shimoch wena kasho imoch waresh bono mucciyachemoch, ashkisho bono cinachemoch maccon shurarkona gijjona 650,000 damba gijjo waqi eb qechet accounto bi gitona aroche bono gacha bete hinno bete. Ebe macho wotta maya afona, gashona, atona, bunona macco biqellich waqa shiyabet. Tandene tamachene tamanene ibet shurarkono iwe kore kechina dubbiyo yabachina'on tokeqa no gedena wodda mayayinatena'o lemsale bunono cini gata 10 kuntalo edamba buno macite, maya afomona ibomona wodda waqi bono shichino mabeti hinno bete geton. Aroy mach dubbiye sekterena'o astababarkona wena dubbiye sekterena'o bono bajatochena wena bono shune shadiyochena 2 percento. Ubbi kore kexo 22 kore kexo bete, 22 kore kexena'o 2 percentena'o ebi iwe adoch waqi shibet indena'och ya doto tunaba yine madda beti indena'och, maqoyoch beti indena'och 2 percento 480,000 brona yawatta ito ebiyona accounto giqina eb indena'o shayi bunona barbara moyona bono dekkemoch tunabet hinno bete geton. Eb dego keti wotta bedone qana no gabo qajjatoch bordono tunaba iwe kore kech managementona dubbiyona tokki echeqa katto kotiqana health care finance gabin gamicho no qawiye getona bakkena'on kemaqqa no imena arena bakkena'o wa gabaxa'o wono ane kechibet gabaxo yaw indena'och bi mabet hinno bete wotta. Ebi wotta indena'o beshito 2 nati qodoch mach kemena mach gabi andona keme indena'och accountoch bi gibete hinno bete geton. Ebi ado ti ibi ado ketune ambetena eb tomokurona yine maddi ibi adoch already 100 bakke akkababoch kemaqqa no immat hinno bete. Ebi kemaqqa no immatochena andona mach maqoyo bet indena'och are gabatoche mete gin indena'o gachatoche echato we bono akuma besho 2 nati qodoch mabarasaboch wotta qallagatiyona qallagatiyona gachi kemaqina wochi indena'och madda qacheta accountoch gabi bi gibet moyo bete geton. Maccon dego macco aneno dego danawon macenona eb indena'o weratachemoch gabi no macibet hinno bete geton. Mac wotta yaw goyona wodda dade bechena'on beche gana arena'on indena'o gachayite, bono bemi goro gachayite echato bono indena'o ane echato wotta andona mach kemena, mach machoch kemena, qallagatiyona kemena, wutta qina accounto gena gijjona bono gachabet hinno bete, gutta iwe ado bulla tomokro tasfafayqi shunabeti hinnone beto. Ebe mach wotta andona yachich bara yamono ichato bete geton. And bakke shijjochena wodde dacho danaton. Indena'o aroche gabato gacha betete, wotta aroche echato kemena, wochiqi mach gamiyoch bi gachomi beto tomokron cinaqana, and wotta gijje shijjo. Gijje shijjon, gishacha botoch gijjon faranje mimina'on wena debiresh, aroche ando ejjo bono gachemoch. Ejjo wotta bono ana indena'o gachate, echate ejjo be gata wotta mach kemena ando gabi masfafiyo bi gemoch shalligi qayamaqa no shunabeti hinnena'o betete. Xebino iwe kelloch kindiyoch ubba extensionna'on tokqa tagbabai no beti hinno bete geton gamiche gabichoch. Shimi nabona inde amoche bi gi togajjatomona. Ikkino qoppachi degona waqi wadoch bishemoch, indena'och qawbet dego gedo ga. Ikkino indena'ochi bono qayemi xa'on qanniyone. Xa'o qanniyo kettuni ambetana, bono waqi hechemi xa'ono. Bono hichi qawbet degono mashamiqina, kexochi bono danabet moyon iwe ado bono waqa bono mucatachemoch, cecho qawbet moyon bariqa no shunabeti hinno beti. Ebiyona mayi yarimi goroch mayi degon no kicibeti hinno bete. Bune clusteroche bune degon no kicibeto bete. Indo yebushena wotta mixona bon degemoch no shunabeti hinnena'o betete. Bariti katono wotta, inna toch no gottato, sector ubba bi echiti shune shadiyoche 2 percenton indena'on bi deggemoch bete. Macconi no kotiti katomono ishina no deggati hinno bete. Aroche timona and indena'och gutta iwe aro bulano tinito. Gabaxoch bedditi bakkena'on gutte iwe aro bulano debati hinno bete. An yadot 100 bakkena'on gabaxo bedditina'on debato noni. Gisha be gedi gata kakano chicha shaba gabaxo beddaye danebeti hinnena'o betete. Ebiyoona indena'och deggooche beeti kaattoone no kotito. Arooch echamo wotta, maaji gamiyooch tuno hakkiye. Hin katamo beeti gabiyoon wotta, giyachoon deggeto beeti kaattoona aroon no kotatino beete. Ebich aroone bichili konano konje maga shuuna beetino no beeto. Daa kono wotta are taqwaamo, iiwee shuuno ke tinto noone modeelo bi tunato. Gibirinee shuuno no modeelo. Arooch daddebeechon ciinnimmona, mocheree beechina'o, indena'och gaachemmino, are akkaabaabooch hammi beeti machooch doyo immemmi hinnona, iiwee xiifate geetoocho tunaba, gutte iiwee aaddoocho bulla, woddi ki organic mi kaattoona ne bi shuune beeto. Dubbiyooch waanjiyoona gawaate beeti iiwee shuuno, daachechone getteemmona, cira iritaallone getoone. And katamee raggooch beeti mabraato bargix bi beeti saatooch hiniichona gaacoon immi beetone, bi aallammi saatooch ooga jenereetero woyna soolaaro aallooche tiitona indeena'on shiijiyoocho tunaba hini dingatanyee akkaabaabooch qeyi beeti baalemmo woddiqqina no irate beeto getone. Ebich hin gibbe raggooch biqello hakkiti ooga jenereetero beemmo gaata, woyna gaawa soolaaro beemmo gaata, hin iraton ebina biisho hakkiyone immi shalligoo ta beete, beeti iratena'ochena getone. Ceeccoon ciinnimmona tiiti qaanino tata qaaninone, noona iiwee boordoona no qoppati qoppo beete getone, yaaddooti iiwee aaddee boorde yaabechino oogati dubbiye indegeejjechinone. Ebi boordoon tokki qaana hammaqqa no qoppatino beete, marexa'ocho shaggaqqa no ciinnatino beete getone. Ingidi no ceecco, beeti ceecco, andi kuxu kuxa beeti ceeccone, kuxam saatooch wotta qoppechina'o, qanooche 8che 10 beddaaye beeti indeena'one are iiwee aaddooch shii beetina'o getone. Ebich bi ceecco aallammi gizooch, kishee baatiroona baatiro ceechi bee boono aaxxi beeti, aaxxi bee boono shuuna beetina'on, arooch shaggaqqa boordoona qoppaqqaana, no kotiti kaattena'o beeteete. Ebich and katin goorooch oogat jenereetero, ekka ooga jenereetero kememmooch, boordoona maccaqqaana andi fayinaanso already gaazeexawo mo kichiqqina, gommito mo beeti qoodooch, ebi qainoon biishooch no shuuna beetino beete, qaino tata qainoone geto. 169 kiilomeetiroon Boongina inda goochena. Ebich wotta no ndeshawo no yaro qaana no wottato, 83 yammari qaana. Ebi aafi Oromee killila goochan no beeto. No beeto noochati ikkina, Jimman no hammamana, akkumee guddoon hammamana. Bullo no gallaxe, matto no mo gallaxe. Ebich no taqabbali beeto aalle. Wodda biyacho no shawo beete. Boono aqimee no bo tunat mooyooch, xeena xaaba bo tunatooch, xeena ooga haakimee kexo haggo qaawiyoon, wottarooche kechiqqina, woddo biyacho beete, wodde giracho beete, no shawenne no yarona wottaqqa no gede wodda tatsino bakko yuugeqqa no beeto tunatooch, andi yammari yesh, nooch itto geddi, andi itto geddi beeti gedo bulla, zoonooch waaqqi itto geddi beeti gedo woddoon, no geecito tunatooch, andoona, wodde no qefachena'o shiyeete, qusaqusena'o materiyaalena'o raggoocho shappiyeete, ebich gabinoonne ciinniqqi nooch deggi itto toga gaawone. Nooch beeti irato agelgilootech immi irato tunatan beetena, gommi irato, tiraansportee irato, hospitaalee irato, ebinane no gubbi guxaa beeto, no biyoona no gallaxee beeto, no biyooch hammaqqa kaataqqa wodo hakkaacho, no beshine iiwee aaddo beshi, beshiti mooyon, nooch maddamee riifeero no xaafee beeti mooyon, kaamoona hammaqqana kaataqqa wodo no hakkaane gommo, irato hospitaalee daqqona, ceeni materiyaalee aallona, ceeni iiwee aaddo aallona, ebich no irate beeto, ebinalle gommi naboona no irate beeto, ebinane no irate beeto. Taachi beeti dittoochena, andi hini hospitaalooch azaze hamma beeti illa shuune qibbi duppati mooyo, ikka inde bi irate aachemmooch hini shuuneet shuuno akka fatsameqqina, ikka inden hushaache ibeeti asaabo ataban beete getone. Ikka inde andi, Boonga gete hamma beetane getone. Geesha gete hamma beetane getone. Andi ni bi tunammo gaata hamo hakkaachan. Ishi shuune bee shuuno, andi shuune bitoena, shuunaqqina, taccaqqina, ikka inden gaachiyo bi qaawiye. Nooch shuuneti shuuno, nooch haggati kexo, nooch tatona bi kechimmo gaata, shiya beeti no inde tunabu, no manate tunabu, gommetommooch hammaqqa bi irate beeti qoodooch, aroochena bi kashaqqaana hiniich nooch bi shuunate, kechi gede nooch are hinxa'ooch nooch bi shuunemmo gaawaye getone, ta shappiti moon ta ishi ta giddito. Andi biittooch ciinni beeti OR shuune ina ikke nato beddite getone. Ikke nato beddite. Hiniiche tiina 170 kiilomeetiroon ikke inde bashiyoochaane getone. Bashiyoochaane getone. Ebichi qoodooch ebi no aafu beeti moo, beeti ORne. Qiicoona no ceechimmo tune gaata kette gommona hiniich gaacommon hakkiyone getone. Baro andi wonde ta gettetommon ballumo tunemmi maccee kuxina'och gaacomma no beeto. Ebichi qoodooch hospitaalo bi tunemmo gaata wodde gaacommone getone. Andi no xurittinoona abicho no onnariyannon. No xurittino imma beeti gaacona getone. Ebichi qoodooch, ebi xurittine gaacoon kuppiyooch, andi no ta getteti mooyina'o, shappe mooyina'o, tiiti mooyina'o tatemmo gaata immi qoytone ta waana beeto getone. OR aalle naboona, wodde gati hun dubbee raqoon no qoccaabeeta. Ikko bayo iraqooch, no beeta ambulaanso ubba tisha cirata. Hiniiche 170 kiilomeetiroon riifeero no daachi beeta. Ikka makiino dubbee raqooch alla gaata, injoon no mi gaata, wottan no qaya beeta. Lamooch xumi ka riifeero dana gaata, ebishimina boono inde irate domo beddemmine qana geto. Ebich aro beddaaye wodda gatiyone no qocha beeto. Daa hakke gaata, makiine deggo danammo gaata, ceenim koto, hini indena'och makiino bi deggimmo gaata. Hanna giishoo beeti makinoo ubba tiishaqi jiitone, shephe ooch hammitono kichoo akkaachon, and niichoo gutta ambulaansoo no giishoo duubaqqi gaacoo imaach bi tunatooch, hini noochi daachoon bi shaaddemmoo bi tunatooch. Bi tuniyooch qaa beeti mooyo ikkino makinee degoo beemmo gaata, ambulaansee degoo beemmo gaata, inno indeena'ochi shimi gaacoon gabichi kaamma hone bee shalligoone taa beeto, daakkoona wottandi yinee maddi iiwee aadooch daati beeto, gommi irato beete. Andi riifeero arooche baalemiyoo mi gaata, maccoo, gommoona mootato shuuniyaache bee shalligoone, baalemiyoo ni riifeero miyaqqi yaado deqqi waa beete. Ebi aafi woddoon ayni, ayni kimira qoocha gedoon. Ebi cheeti muna wochi wochandi yaateqqaana, maccoo daggi kishuno qaayi beete mooch mashaametoone. Macceena'ochi gommi irato beete, niiche tiijiqqina, Saayileme tiijiqqi Bonga bedaa 169 kiilomeetiroone. 169 kiilomeetiro kettune am beetena. Aree gommoona, yaw, duubeti gommoone getoone. Ebina riifeero geddaqqa no raachi bee gaata. Indeena'o bergix hammiqqina Bongo hospitaalooch gaawa gaaco boono daanaa beetinno beete. Gutta raggooch, sha'ee raggooch gin, wodda biiyeena'on boono tarrafi beeto beete. Ebin echiyooch woraafee, woraafoonooch. Immiti ORo ganabba qi ciiratoone, hageqi ciiratoone. Aro ceenni beda qiiceena'o gin ceenaaneena'one. Ebi ceenna beda qiiceena'on ceechooch wotta no guudee iiwee kooree kechi wulleena'on tookkina. Woraafee iiwee kooree kechi wulleena'ona. Woddiqqi no boono daggi beeti hinnoo beete katin goorooch. Hin moo ceene moomooch federaalooch boono cheetecho wochoo immana and federaalee qoppechiina'o waaqqi boono axanna'i beet hinnoo beete getoone. Qaawi beet qiiceena'on axanna'iree wochoyi mooch, oogat woraafee kooree kechi wulleeno waane boono daqqitale koona. Waaqqi boono shuuna beeti, shuuno beeti qoodooch hin biishoona. Katin gooroono danammo tunoon federaalee ministiriche waati qoppechiina'o nooch gettiqqi boono wotta tinno beeti. Shappiti iiwee aadee sheppi sheppo bi kuphammo gaata, arooch qaa beeti shappiti mooyina wandi no daqqoona llaa amoone shaawee daqqinooni keejino kichito, guttino kichito, beeti moon bariiqa no qoppammoona, no iiqee dambe moone no daqqooche gubbi no geechi beeto. Ikkino gommi irato tunaane, daqqooche gubbi no wottato, shaawee daqqoono bito emona geto. Xephee umiyoonane daqqooche no wottato. Maaci teknikee shuunoono tunaba, degee beeti qeejjee shuunoono tunaba, shappiti mooyo qa no qoppati mooyo meetaane no. Isho shimma ciqqi shuuno chakki bendo bi tunatooch, shappiti mooyo no wotta cinni mikotono, degeeqi shuuno qaa beeto bi tunatooch, bi chan dindeena'o, makineena boono bi gitache moomooch, gommeena boono bi gitache moomooch, riifeereena boono wotta maaci shappiti mooyina'o bi ceene moomooch, cinni mikotono bi daggimmo gaata beeti qoyitoone taa beeto. 2005 maaree natooche tiijiqqina andi bedaa ina moodeelo tunaqqi yagit dubbiyoone getoone. Ebi bi tuna bee gaata, iiwee kooree geto, iiwee aadoona, iiwee qoppachoona ekketi shuuna beet shuuneena'o tuni am beetena, ubba waan jeeqqaana no hamma beet daacho tunoone, ebin genja goorooch moodeel wottare biya gemma mooch tuniito getoone. Ebiti moo tuniyoona, dubbiyee qeejjee daqqoona, woyina dubbiyee qeejjoona, yaw, dubbiyee qeejjechiino, boordee sabsaabeenoone, ebiyoona heeceecee natoona boordoona iiwee aadoo kindiqqi yaadoo too tunaba, yinee maddi iiwee aadooch kindiqqina, amoone niraga'o, amoone kuppaga'o, iiwee aadooch qaawee beet mooyina oocheena, dubbiyoona ceenni bedo shappito amoone beetoon qoppaqqina, boono ceechi bee hammi beet hinnoo beeti. Aro imaach wotta, inni aarach mitta paakeejeena'on inni shuuna beeqaata, jeshi xuggooch maddabi beet woyina xuggooch hammi beet yaabacho talikoo deqqi bi kindi beeto beet. Ubba Saayilem dubbiyo beet 12,000 dambe, abbaa worra woyina immaa worra kechasheeno. Abbaa worra woy immaa worrane no ibeeto. Already 12,000, 12,600e dambeena'one. Ebooshi boono daadooch bi daqoo qoyat qashee kexo. Bi daqoo qoyat qashee kexo no bee gaata wotta macha beeto. Girgiddacho dambaanoona, kexo haggato getoone. Ebin boono shuuniyemmo mooch, yaw maccee niqinnaaqo geddiqqi iiwee extensioneena'on, hammi beeti iiwee qoppacho no degoona, yaabachiina'o geddi beeti dego woddiqqi gabinoone getoone. Saayilem dubbiyooch yaabechoona yaabee beet maccoochi elliyoo emirikkimmone. Tunebaani dubbiyee iiqqooye damba tunet iriteena'on guudoo tuneba woraafoo biisho bi waane quyeehe. Axxe no programmee dabbechiina'ot, Saayi dubbiyee iiwee shuunoon beeggimmoona no qannayito itto dabbitoon shaahiye. Diggebot. Saayila maale achoonde, ne giisho goshuura, yaadootiin bullicheende, tuni bekki bombara, saayila noochi nooraafa, mihoonde nkafa.